Alin pe te soben ko Probu Jisu Masihi dular nutum te juar ge. Tising apeman ko samnangre tingun lagi ando sujog lin namakada. Ina mente bises Probu ke dhanyabad imai tene. Ando tising apeman ko talare okon Isor ak kaji ko jagara lagi ando sujog lin namakada. Nina abuan ko bani kabu ayumeka. Ando ayumke te abuan ko jibon re tilai lagi, ando enlika manating lagi abuan ko jibon re Isor paiti ke mente tising apen ko samnangre binti re Probu abuan ko dinga buke. Tising bisoy bises kate tising abuan ko okon bisoy bu neliya, en bisoy do huba tana Isor ak bisoy. Isor do okoe? Isor do okoe bailiye chi? Chi ae okon paete baiyine? Chi ae tege baiyine? Chi apeman ko motamoto china? Isor ak bisoy ayumke rege, esu sirma ayar re ho ko nijer nijer uru likate, nijer nijer motamoto likate, akoman ko Isor ak bisoy ko uru itene. Ako okona ko uru itene Isor ak bisoy, enlika akoman ko Isor ak bisoy ko uru kete inka ko manating tene. Enlikan ho ko mina akua, Isor do banggai mente ko menia. Ando tara tara ko menia, Isor do aingge tanaing ko menia. Mendo, dular haga ando misi ko, tising okon Isor ak bisoy bu nel lagi bu seno tana, en Isor ak bisoy do abuan ko dhorom kiteb ete bu nelia, okona chi Isor ak bisoy sapa sapa abuan ko e jagara bu tene. Ina do huba tana, Adi kiteb 1 ria 1 re neleka olakana. Ungkulu re Isor do sirma ando otesim ko baikida. Aege soben bisoy baikida, sirma re mina tia, singi chando ipil ko, rimil ko, ando otesim re mina diri daru ko, ote hasa ko, somudro ko, ja soben daa re minatan, bir buru re minatan ko, soben ko aege baiket kua. En Isor ak bisoy abuan ko chimin dau bu uru itene? En Isor ak bisoy abuan ko chimin bar abuan ko jibon re bu uru atkar itene? Ina tising abuan ko banin kate dula bu nelia bu. En Isor do aya ungkulu banua, aya seso banua, aya jonomo banua, ando aya gojo banua. Ae do ayare te minaie. Sirjon ria ungkulu ite, sirjon ria ayare te, ae do minaie. Ae do okoe kako bailiye. Ae do sobena sirjon ayare, ae do jorong jorong lagi ayare te ge minaie. En Isor ak bisoy abuan ko tising, mi pindo te, chiminem point ko ikete abuan ko nele lagi bu senua. Prothom bisoy do huba tana, ini do huba tana sirjon ni. Ina ge bu abuan ko bu ayumetan taikina. Isor do sobena sirjon kida. Sirma re mina singi chando ipil ko ae ko juarai tene. Ando otesum re mina daa ko, daa re minatan hai ko, ando tangan tangan prani ko man, ando bir buru re taintan soben jibo jontu ko, soben ko ae ko juarai tene. Endo chinamente soben sirjon ko ae ko juarai tene? China chi akoman ko adana, nen Isor ge aleman ko baite lia. Tising, en sirjon ni Isor abuan ko bu manating itene chi? Ina ge ae do sirma re mina soben bisoy ko, ando otesum re mina diri daru ko, ote hasa ko, bir buru re taintan ko, soben ko ae do sirjon ket kua. Ina te tising, en sirjon chitan re abuan ko bu biswas tana chi? Chi en sirjon keni Isor chitan re bu biswas tana? Ina abuan ko bani ka bu sumjao tia dorkara. Ando dutiyo point do huba tana, ini do huba tana soben ko ete pian Isor. Ini do soben ko ete pian Isor. Ae inka aya alang re kaji mina. Aya alang re enlikan pe mina, okona chi ae kaji kerege soben bisoy sirjon yana. Okona ge sanang kida, okona ge mon kida, okona ge uru kida, ina aya jujuna likate soben bisoy bani lika sirjon yana. Ina aya pe tege soben bisoy sirjon kida. Tising jodi abuan ko menia, e singi alam maskalia, ina china abu lagi huba dayua? Mendo okon pian Isor, ini kaji kida, mar singi bayome, mar singi maskalome, mar chandu ama maskal udubeme. Enlika kaji kerege singi aya maskale udub kida, chandu aya maskale udub kida. Ando ipil ko enlika akua maskal ko udub kida. Okona ge kaji kida, enlika ge soben bisoy ae doe bai kida, ando aya pe likate ina ko aya pe doe udub sodor kida. Ina mente tising abuan ko bu nele tana, ae ge huba tana soben ko ete pian Isor tana. Ae bagike te ne otesum re, sirma latar re manan ko talare, okoeo bangkua ae likan pian Isor ko do. Tising en pian Isor bu biswas tana chi? Dula bu abuan ko bari point bu nel kida, prothom do huba tana ini sirjon ni. Ando dutiyo point bu nele tana, ae do huba tana abuman kua pian Isor. China chi soben bisoy aya nepel rege pure te pure bai samporoakana. Ando aya pe te soben bisoy ko aege sasanakada, aege bai muli tene, aege soben bisoy aege sirjone tana aya pe likate. Okona ko bu nele tana soben bisoy aya sanang likate ge, aya uru likate ge, aya jujuna likate ge huba tana. Ina mente aege soben ko ete pian Isor tana. Apiru bu nelia. Isor do saben kote, saben bisoy aedo neltana. Ando sabena adan Isor tana. Ini okon bisoy ka adana mente abuan ko kabu kaji daiye. Saben bisoy aedo adana. Chinachi aege saben bisoy sijjon kada, saben bisoy aege pe tege baikida mente, ae saben bisoy adana. Ae chitan re okona ukudana bisoy do banua. Inamte Ebri kiteb 4 riya 13 re neleka olakana. Aya med nepele okonage uku daiyo tia bisoy do banua mente dharom kitab abuan ko kajibutene. Abuan ko ua biter riyo, birbur biter riyo, daa biter riyo, okon ukun jaga kore maran maran chatani koriyo, maran maran utuk dhiri kuti riyo pe dubeke no riyo, aedo sabben pa re minaye, ado sabben pa aedo neltana. Aya nepele sabben bisoy do ketoge. Sabben bisoy aedo neldaitene. Ando upunire bu neldaiye, Isor do hubatana sabben pa re minaye. Sabben pa re aedo minaye. Okon jaga inkana banua, okon jaga re aedo bangai likan bisoy. Sabben pa re minaye. Ape jaga pa pe senua. Ote sumdia kuti muli pe seno riyo, ote sumdia saning saning pe taike no riyo. Daa biter riyo, ua biter riyo, jan biter ape han ko uku kente pe minape riyo, sabben bisoy aedo neltana ando sabben pa re aedo tayutene. Inamte Gita Sanhita 139, 7 inate 8 podore olakana. Ain otte re jodi parkhomañ baiye, hasa dola re jodi ain parkhomañ baiye, ene gitiye, ini ain ta rege minaye mente ekaji. Ain jodi sirme disumiñ senua, sirme disum dio ae in pa rege minaye mente kajiyo tana. Inamte dular haga misiko, en Isor do hubatana, sabben pa re tayuten Isor tana. Ando en Isor do hubatana ruwatana. En Isor do okoy kako neldaiye, okoy kako atkar daiye. Mendo ini do hubatana ruwatana. Ji tene ini do. Inamte jodi nende bisoy bu atkar daiye, ini ji tene mente, ende do abuan kua current ko okona mina, electricity power okona ko mina, ina ko jodi abuan ko chimite bulb bu jundiye, en somoy re electric taro re, electric mina mente abuan ko bu atkar daitene, current ende mina mente bu atkar daitene. Enika, chimite abuan ko Isor chitan re bu biswas ya, sijon ken Isor apu chitan re, ando sabben kote piyani Isor chitan re, sabben bisoy ada daiten Isor chitan re, ando sabben pa re tayuten Isor chitan re, chimite abuan ko bu biswas ya, ende do, ini do abu bu atkar daiye en ruwa Isor ge. Ini do ka nelan Isor bu atkar daiye. Chilike abuan ko mido electric taro re pe e chi power mina, ina mido bulb jundiyo ina bu atkar daiye. Enika ach tane biswas ina ge en Isor do bu atkar daiye. Ina do John 4 riya 24 re olakana. Abuan ko en Isor bu sibasai re do, abu ruwa te bu sibasai te mina. Ina te mido manami ta re, mido uru mina. Sanang mina, ando mon mina. Inamente abuan ko en gutta atma likate en Isor do bu sibaitiya mina. Gutta atma, gutta mon, ando gutta sanang lote, gutta pe lote, abu ini bu sibaitiya durkara. Ando abuan ko bu nelde en Isor do hubatana, ka bodoloni, nichuy lo ka bodoloa. Ae chilike ungkuluite minaye, enka ge jorong jorong jaket, ae do soman ge taina. Ini do chuylo tangan tangan rupu, tangan tangan obotar, ae do ka idiya. Ae do jorong jorong jaket, ae do mid ge taine. Inamente Dharom kitab neleka meneya, Jakob kitab 1 riya 17 re. Aedo sabben buginteya dan sirmete hujutene. Sabben koete buginteya dan sirmete hujutene. Chinamente chi, ae buginteya emdai, ae ka bodoloni. Inamente abuan ko en Isor bu biswas daye, ando en Isor do uakhna jorong joroni, ka bageni, dula bu tising abuan ko bu neliye. En Isor do abuna jibon bu porikha iye, biroy na bu nije nijeke en Isor ain biswas tana chi. Jodi kabu biswas tana, ela bu tising norom lote en Isor dapa tabu hujuke, ka neloni, sabben kote piyani, sabben pa atkareni, sabben pa re tayuni, sijjoni, en Isor biswas kete, abu jibon aya tite, aya nepele abu ashirbad ben hon gana kabu hubaoka. Ashirbad ren hok bu hubaoka. Probu ne bakyo likate ashirbad uke. Abuan ko bu ayumetan taikina, Isor do okoe. Tising, okon Isor bisoy bu nelkida. Hujuten dinge, abuan ko bu nel lage bu senua, Isora guna ko. Tising nen episode nitarege leng muchedetana, ando hujuten episode lage, apean ko binti re ando tingu tangire tainte. Alin peto no se Jisu te juar.